आज मैं हर आप मन बर लेके आए हौं मालपुआ के रेसिपी। अउ आज हमन एला बनाने वाला हन चावल के आटा ले। त आप मन भी सोच म पड़ गए हो ना संगवारी हो कि चावल के आटा ले कैसे मालपुआ बन सकत हे। अउ एला एक बार आप मन बना लेहू ना, त एकर स्वाद ला आप मन भूल नी पाहू। एहर बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार होथे। ओ भी आज हमन एला बिना चाशनी के बनाने वाला हन। त आप मन मालपुआ तो बहुत खाए हो, पर एक बार आप मन चावल आटा के मालपुआ बना के देखो, आप मन ला काफी ज्यादा पसंद आही, ओ भी बिना कोई ताम झाम के एहर झटपट बन के तैयार हो जाथे। त आज के मजेदार से रेसिपी ला देखे बर आप मन वीडियो के अंत तक बने रहो, अउ आज के रेसिपी के मजा लेहो। जय जोहार संगवारी हो, आप सबो मन के कविता के रसोई में स्वागत है। अगर आप मन मोर चैनल में नवा हवो, त चैनल ला सब्सक्राइब करना झन भूलहू। त आवो, आज के मजेदार रेसिपी ला बनाना शुरू करथन। त ये मालपुआ ला बनाए बर सबले पहले आप मन ला लेना है चावल के आटा। त यहाँ मैं हर 1 कप के करीब चावल के आटा लेहे हौं। एकरे साथ में अब हमन एमा डाल देबो आधा कप के करीब मैदा। मैदा जो है बाइंडिंग के काम करथे संगवारी हो, त ओकरे बर आप मन एमा मैदा या फिर बेसन के इस्तेमाल कर सकत हव। एकरे साथ में डाल देबो ये स्वाद अनुसार शक्कर। त शक्कर के मात्रा ला आप मन अपन स्वाद के हिसाब से रखू। त आज हमन एला बिना चाशनी वाला बनात हन, त ये हर बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार होही। एकरे साथ में डाल देबो फ्लेवर बर थोड़े से सौंफ और साथ में थोड़े से इलायची। त एमन सब ला हमन बढ़िया से मिला लेबो। त जब आप मन एक बार चावल के आटा ले मालपुआ बनाहू ना, त आप मन एला भूल नहीं पाहू संगवारी हो। अउ ये हर बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार होथे। त एमन सब ला बढ़िया से मिलाए के बाद अब हमन एमा डाल देबो दूध। त दूध जो है आप मन ला रूम टेम्परेचर वाला लेना है, ठंडा अउ गरम दूध के एमा इस्तेमाल नहीं करना है। त एला हमन थोर-थोर करके एकर एक गाढ़ा से घोल बना के तैयार कर लेबो। त एला आप मन व्रत में या फिर भोग वगैरह में भी लगा सकत हव। त देख सकत हव, मालपुआ बर घोल जो है बन के तैयार है। हमन ला एला एत्ते गाढ़ा ही घोलना है। त एला हमन ला बहुत ज्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है, ना एकदम ज्यादा पतला भी नहीं। एकर एक मीडियम से घोल बना के तैयार करना है। अउ एला आप मन कम से कम 3 से 4 मिनट बर बढ़िया से फेंटू संगवारी हो, तभे आप मन के मालपुआ हर बढ़िया नरम बन के तैयार होही। अउ अगर आप मन एला अउ भी झटपट बनाना चाहत हव, त एमा एक चुटकी खाए वाला सोडा के इस्तेमाल कर सकत हव, जेकर ले आप मन ला एला ज्यादा फेंटे के भी जरूरत नहीं पड़ही। त अब मैं हर आप मन ला जरूरी टिप्स बतात हौं, जेकर ले आप मन के मालपुआ हर एकदम परफेक्ट बन के तैयार होही। त जब भी आप मन मालपुआ बर घोल बनाहू ना, त चम्मच के उल्टा साइड ले आप मन ला इसे उंगली ले निशान बना के देखना है। अगर घोल जो है मिल जाही, त एकर मतलब आप मन के घोल जो है काफी पतला बन के तैयार होहे। अउ अगर बीच में देख सकत हो इसे टाइप के बढ़िया से गैप रही, एकर मतलब आप मन के मालपुआ बर घोल हर एकदम परफेक्ट बन के तैयार होहे। त अब हमन चलथन एला बनाए के प्रोसेस म। त इहाँ मैं हर मालपुआ बर देख सकत हो पैन म घी ला बढ़िया से गरम कर लेहे हौं। अब आप मन ला सबले जरूरी टिप्स बताना हे संगवारी हो कि जब भी आप मन मालपुआ बनाहू ना, त आप मन इसे समतल तवा वाला कढ़ाई या फिर पैन लेहू। एकर ले आप मन के मालपुआ हर चपटा बन के तैयार होही। त अब हम इसे डुआ में घोल ला लेके ऊपर ले इसे डालत जाबो। एला आप मन ला फैलाए के जरूरत नहीं है संगवारी हो, एहर अपने आप ही इसे फैले लगथे। त जे भी संगवारी मन पहली बार मालपुआ बनात हव, ओमन एला एक-एक करके ही डालहू, अउ जेमन पहली मालपुआ बना चुके हव, ओमन एक साथ तीन से चार मालपुआ भी बना सकत हव। त सब मालपुआ ला इसे डाले के बाद एला हमन ला नीचे साइड ले कुछ मिनट बर बढ़िया से पके देना हे। ओकर बाद जब एहर एक साइड ले हल्का से पक जाही, तब हमन एला पलट लेबो। त घी के जगह आप मन तेल के भी इस्तेमाल कर सकत हव, पर जब आप मन घी में मालपुआ बनाहू ना, त एकर ले एकदम ओरिजिनल वाला मालपुआ का स्वाद आही। त चावल आटा के मालपुआ ला बहुत ज्यादा पकाए वगैरह के जरूरत नई पड़े संगवारी हो, एला बस हमन सुनहरा होत ले ही पकाना हे। अउ थोड़े समय बाद आप मन देख सकत हव, हमन के मालपुआ जो है काफी अच्छे से छना चुके हे। त अब हमन एला एक-एक करके निकाल लेबो। अउ निकालत समय एला आप मन ला इसे चम्मच ले दबा लेना हे, जेकर ले एमा के एक्स्ट्रा जो घी हे, ओहर बढ़िया से निकल जाही। त ये लो हमर गरमा गरम नवरात्रि स्पेशल चावल आटा के मालपुआ बन के तैयार हे। बढ़िया बने हे ना संगवारी हो? अउ आप मन देख सकत हव, हमन के मालपुआ हर कत्ता ज्यादा मुलायम बन के तैयार होहे। त एक बार आप मन चावल आटा के मालपुआ जरूर बना के देखो, आप मन ला काफी ज्यादा पसंद आही एकर स्वाद हर। अउ एला आप मन व्रत में या फिर माता रानी के भोग बर भी एला बना के तैयार कर सकत हव। आशा करत हौं आप मन ला आज के मोर रेसिपी ह पसंद आइस होही। अगर अच्छा लगिस होही त वीडियो ला लाइक शेयर जरूर करहू, साथ ही साथ घंटी वाला बटन ला भी जरूर से दबा देहू, ताकि मोर हर रेसिपी के नोटिफिकेशन आप मन तक सबले पहले पहुंच सके। मिलथन एक नवा रेसिपी के साथ। जय जोहार संगवारी हो।